जगह आ गई। देखो मंडिया, हाँ देखो, के तो काटी दां, के तो रही जा। कई दन भर में हाँ ने गऊं है। साफ पानी री व्यवस्था राखजो, बना बोट सब काट दांगा। थोड़ा बहुत रही जागा तो काले आले तमरे दांगा। काकसा, घर ते आया कई? घर ते आया तो, अरे, मारे बिंडी, बीड़िया खत्म हुई यार, बीड़िया ले आता थोड़ी घणी, नशो आ जाता थोड़ो घणो। कार के दिन भर बात करे, बीड़िया पेगा कि नहीं, घूम बारेगा, कई बात कही है, हैं? सब मिल जाएगा तने, दपोरी तो कर, सब आ जाएगा, काटा बार तो, एक दो तरमाइन कटियाल तो, शुरुआत ही नहीं करी, काले पूजा बनते की। कई, कई शुरुआत नहीं करी, यो देखो, ये पूरा पाँच छह पाटे काट दिया, अगर मंडिया था, अब डीजल तो कुंडू पड़े यार, थोड़ा बहुत शरीर में साला के सर। ई गऊं है नी, उपाड़जो मती, कई है के कांकरा आवेगा ही, हाँ, खावा ते राखांगा घर वाला। अरे तो कांकरा घणा आवेगा गाड़ी में, उपाड़जो मती। काले दांतड़ा रा पाना क्या करा है? ऐसा करे कि कोई साले कोनी भटका भर रही तो, दो दाना आंगरी बाई जा तू, अरे गऊं पे साली नहीं रही। अरे हाँ यार, मारे तो कट नहीं साली रू। खेंची खेंची मारे खबर बांवटा दुखी आई गया। हैं? कह बे गारो आवाज मन मत कीजो कई। ये तो कई है कि दांतड़ा रा पानू कोनी सही सा। कारे थारो यो तो हाउ साली रू। अरे भाभी रियो तो और देख लो, कारे पानी करे, अड़िया तो बड़का भरू। थारो यो तो हाउ साली रू, बढ़िया पानू करे, नऊ दांतड़ा लायो कारे, का लापर बोले न्यूज। अरे काकसा, थे जाओ ने, अरे कई है के सा पानी ने नाश्ता नाश्ता लाजो। ये बेटा बेटा दन भर वाता में लिकार देगा। हैं? मु पूरा बांधू, ये काटा का फटाफट, मु पूरा बांधू, जाओ, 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 पानी री व्यवस्था करो ने, जाओ। अरे मारा बंडल मत भूल जाजो यार। बंडल तो लूंगा, पर पैसा काटूंगा फिर दानकी में ती। हाँ, थारे तो चार पांच बंडल साये दन भर रा, क्या दूंगा करा था। अरे यार, कई बीड़ी बंडल रा पैसा जोड़ी रहा यार। ए, अतरा गऊं है, दाड़ी में 5-10 किलो न्यू ही दे दो आप। अरे आप जाओ यार, ये कई एक मातू खाई जाएगा दन भर। बंडल रा पया काटेगा काकसा, दो तीन पूरी गायब कर दूंगा। हाँ, न्यू मार बंडल रा पया लिख रही जाएगा, जाओ, मार हाथ में दे गुरु। क्या रे, कई, कई मन मन में कई वो बरबरी रो थोगे? अरे कई, कई कह रहा हूँ, कई भी नहीं। जाओ, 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 जाओ।